Gagauziyanın kiliselerindä dualar okunaceklar gagauz dilindä. Şindiki zamannar ayozlu yazılar çevirilerlär gagauz dilinä. Proekt geliştiriler Bibliya çevirän institutunda Moskova kasabasında. Proektä görä Evangeliyayı çevirerlär gagauz dilinä avtonomiyanın ortodoks kiliselerinä deyni. Temeli alınêr Mihail Çakirin gagauz dilinä çevirilik kilise kiyadı. Proekt ölä gider, ani bütün Evangeliyayı, dört Evangeliyayı çevirmää, hazırlamaa, çıkarmaa şindiki gagauz dilinin kanonnarına görä. Deyni bileriz, ani 20-ci asirin çeketmesindä Mihail Çakir çevirdi bir payını Evangeliyanın, ani kilisedä kullanılêr, ama o vakıt yoktu bu kanonnar, gagauz dilinin kanonnarı, da var orada işlär, ani şindiki dilä uymêêr. Onnarlan işlenilêr. Şindi yapıldı Evangeliya Matveydän. İş gider Marktan Evangeliya, şindi o hazır olêr. Sora lääzım olacek taa işlemää Evangeliya Lukadan. A Evangeliya İoandan Mihail Çakir onu çevirmedi hiç. Ne kadar, ani zaten kilisedä kullanılêr bölümlär, onnarı çevirdi. Ani bütün Evangeliya İoandan yoktu Mihail Çakirdä. Onu lääzım olacek yapmaa enidän. Seftä gagauzlar için monah Kosmas üürendi iki yıl geeri internettä. O zaman da meraklandı gagauz halkınnan. Şindi Kosmas Şarts bulunêr Gagauziyada. O isteer derindän tanışmaa gagauzlarlan, halkın dilinnän, adetlerinnän. İlk kiyat, angısını o aldı Gagauziyada, Güllü Karanfilin kiyadı, gagauz leksikologiyası. Buldum informaţiya gagauz için hem dedim, söledim igumenimizä, o da dedi, bunnar kimlär, lääzım aaraştırmaa, onnarın manastırı var mı? Eer varsa, siz, bän lääzım yazmaa onnara. Onun için aaraştırdım, tanıştım Viktorlan, internetlän. Ondan sora çeketim üürenmää dilini. Proekt geliştiriler Moskvada. Gagauz dilinä deyni, Evangeliya çevirmää deyni, gider iş institut, Bibliyayı çevirän institut Moskvada. O institutta çalışêr bizim gagauzlar var. Viktor İvanoviç Kopuşçu, штатный сотрудник института. Bän не штатный сотрудник, Pötr Afanasyeviç Çebotar, сотрудник института, nicä çevirici, İoanna Dmitrievna Balbankova işleer, onnarlan çalışêr. Moskvadan var Andrey Desnitskiy, işleer orada. Hem şindi orayı katıldı monah boba Kosmas Amerikadan. Angısı biler birkaç dil. Şindi üürener gagauz dilini, ani kolay olsun işlemää bu uurda. Proekti finanslayacek Bibliyayı çevirän institudu. Svetlana Dimitroglu, Andrey Novak, GRT Haberlär.